စာအုပ်ကလၢၢ်ကွၢ်ဒ်လီၤ. 2024 နံၣ် လါယူၤ 5 သၢ မုၢ်ကနံၤအံၤ စပြၢမုၢ်လဖၣ် ယကရၤလီၤအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ. စပြၢအခိၣ်တၢၢ်နီၣ်ဘိ ပဆါကထၢၣ်သုးခီၣ်စဲၣ် ကၠီယီၤအဂၤ ဂဲၤဖံးလၢ်ထးကထၢၣ်ကၠီအဂၤယီၤ လၢၡါန့ၣ် အခီၣ်န့ၢ်သးအိၣ်နီၣ်အဂၤ နံၣ်ယွဲၢ်လၢယွဲၢ်နီၣ်ဘိ လၢကၠဲးထိၣ်သုးခီၣ်စဲၣ် ခွဲခါစူၤလိာ် စုဝဲဃိအကၠီ မူဒၢဆၢကရၤအပၢ် ပဆါသၢဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်နီၣ်အဂၤ. ပဆါကထၢၣ်သုးခီၣ်စဲၣ် ကၠီယီၤအဂၤ ဂဲၤဖံးလၢ်ထးကထၢၣ်ကၠီအဂၤယီၤ လၢၡါန့ၣ် အခီၣ်န့ၢ်သးအိၣ်နီၣ်အဂၤ လါစိၤ 3 သၢအိၣ် ထံခၢၣ်ထၢဝဲယၤ ဝဲးထၢၣ်စမါလိာ်ကၠီအခါ ကဂဲၤထၢၣ်ကၠီစမါလိာ် စဝံစနၣ် လၢၡါထၢၣ်န့ၣ် အခီၣ်န့ၢ်သးအိၣ်နီၣ်အကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ် စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ် စမါလၢဘိးဘၣ်တ့ယၤစရၢၣ်အသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. သုးခီၣ်စဲၣ်ပၢန့ၣ် အလၢလဖးအီၤ လါစိၤ 3 သၢယီၤ အခၢၣ်ထံးစမါလိာ်ကၠီ ဝဲးထၢၣ်ဝ့ၢ်ယိဂီၤ ပယူၤထံခၢၣ်ထၢဝဲယၤနီၣ် စမါလိာ်ပူၤမူခွါအီၤ 6.4 ခွီၣ်လီၤ ဂဲၤဖံးထးကထၢၣ်ကၠီအဂၤနီၣ်အကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ် စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ် စမါလၢဘိးဘၣ်တ့ယၤအသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. အဖီခိၣ်န့ၣ် 2023-2024 နံၣ် စမါလိာ်န့ၣ် အထီသးအိၣ် ထံခၢၣ်ထၢဝဲယၤ ဘၢကထၢၣ်စမါလိာ်ကၠီအဂၤ ဂဲၤဖံးထးကထၢၣ်ကၠီပူၤအီၤအဂၤ 6 ခွီၣ်ဘျဲၣ်နီၣ်အကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ် စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ် စရၢၣ်အသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤဒ့ၣ် ဝဲးထၢၣ်အခၢၣ်ထံးစမါလိာ်ကၠီဒ့ၣ်ဂီၤ ထုးစဲၣ်စမါလိာ်ပူၤသံ ဘိယီၤဒ့ၣ်အကၠီ အဂဲၢ်အကၠီမ့မ့ၢ်အသိး စကစရဲအီၤကၠီပူၤသံအသိး ကထုးစဲၣ်စမါလိာ်ပူၤသံယီၤ လါယီၤအလိၤနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. ကန့ၣ်ယီၤ ဂဲၤထၢၣ်ဖံးထးကထၢၣ်ကၠီပူၤသ့ၣ်အဂၤ ခဲတီၣ်နူကွ့ထံး စဲးလဲအီၤ စမါလိာ်စကီစသိး ဖီလဲအီၤလဖးယီၤ ကမၤစၢၤအီၤဝ့ၢ်ဂီၤ အၣ်ထၢၣ်ကျူးစံ ကိးဃူဒိၣ်မးဘၣ်လၢဂ့ၢ်အဂၤ စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ် စမါလၢခးလၢ်ထးအလိၤနီၣ်လီၤ. စးထီၣ်လၢ 2023-2024 နံၣ်ဖဲ သုးထၢၣ် Grade 11 စမါလိာ် စတီၣ်လိာ်လ့အကၠီအဖျီအသၢဂီၤ အဖုၣ်ဂဲၤအးလီၤလါနၢၤ ရှါဂဲၤထၢၣ်မါလိာ်ဆၢနီၣ် ဂဲၤလၢၡါနီၣ်ဂီၤ သုးခီၣ်စဲၣ်လၢမၤန့ၢ်ဘၣ်စီမၢအထီ စးထီၣ်လၢ 2023-2024 နံၣ်ဖဲ သုးထၢၣ် Grade 11 စမါလိာ်စတီၣ်လိာ်လ့အကၠီအဖျီအသၢဂီၤ အဖုၣ်ဂဲၤအးလီၤလါနၢၤ ရှါဂဲၤထၢၣ်မါလိာ်ဆၢနီၣ် ဂဲၤရှါလၢဂီၤ သုးခီၣ်စဲၣ်လၢမၤန့ၢ်ဘၣ်စီမၢအထီ 2020-2021 နံၣ်သးအိၣ် ဂဲၤထၢၣ်မါလိာ်ကၠီ စမါလိာ်အီၤ စံခွါစဲးစဲးနီၣ်အဂၤ စကိးဘၣ်ကိးသ့ၣ် စမါလၢစရၢၣ်အသိး ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. စဲးယီၤနီၣ် ဒိးစၢ်မၤန့ၢ်စီမၢအီၤအခွါလဲး စမါလိာ်ပူၤလဖးယီၤ လဲၤထီၣ်ဘၣ်သုးခီၣ်စဲၣ် ဝဲးလၢ်ထၢၣ်စမါလိာ်ကၠီဘၣ်လၢဂ့ၢ်အဂီၢ်နီၣ် ပိာ်ထၢၣ်ထးဝ့ၢ်နီၣ်အဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါစိၤ 2 သၢဒ့ၣ် 3 သၢမုၢ်နံၤနီၣ် လၢယိၤစူၤခဲနီၣ် ကၠဲးထိၣ်ဝ့ၢ်ဒီးသုးခီၣ်စဲၣ် ခွဲခါစူၤလိာ် စုဝဲဃိအကၠီ မူဒၢဆၢကရၤအပၢ် ပဆါသၢဂၤ ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်အီၤနီၣ်ဂီၤ ယဲၢ်ယဲၢ်ဖျိၣ်ဂၤဂီၤဒ့ၣ်အကၠီ လၢဝၢ်ဘူအီၤဒ့ၣ် KNU ဒူသထူၣ်ခရံာ်ခိၣ်နၢ်အီၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. အီၣ်သးလၢအသးလၢ ကၠဲးထိၣ်ဝ့ၢ်ဒီး သံဖြူဇရပ်ဝ့ၢ် သုးခီၣ်စဲၣ် စဝံ 310 သုးမျိၣ်ဒ့ၣ် အီၣ်သးလၢအသးလၢ ဝၤဒဲးကွဲး ခမရ 207 စမါလၢထိၣ်အီၤ လါစိၤ 2 သၢအိၣ် စပိာ်ထၢၣ်သုးအဖုၣ်သံ လ့ခွဲခါစူၤ လဝၢလဝၢအကၠီ မွဲသုးခီၣ်စဲၣ် သုးခရၣ်နံၤလၢယီၤ စုဝဲဃိအဖျိၣ် 30 လကးဘၣ် ယွံလၢခွဲးထဲးဝ့ၢ်လၢ တဝၢ်ဖၢအကၠီနီၣ်လီၤ. စနီၣ်အခါ စခွဲးစဲးယီၤ လၢထံလၢစူၤလၢ ဝၤဒဲးကွဲး စ့းကွဲး အခၢၣ် သုကွၢ် မိၣ်ခါမီၣ်ဒဲး ခဲယွဲ တဝၢ်ဖၢဂီၤ မိၣ်ခါမီၣ်တဝၢ်ဖၢ အသးအီၣ် 26 နံၣ် မူဒၢဆၢ မၤခ့ၣ်လ့ယံၤ အခၢၣ်အဆံ စုဝဲအကိးအကျၢၤ ဘၣ်ထဲးအသိး စ့းကွဲးတဝၢ်ဖၢ ဂ့ၤနံၤဖျိၣ်ဂၤဂီၤဝ့ၢ်ဒ့ၣ်နီၣ်လီၤ. KNU ဒူသထူၣ်ခရံာ် နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်ဒၢ ဖဒိၣ်စီၤအ့နဲၣ် လီၤဝ့ၢ်နီၣ်ဘိ မွဲသုးခီၣ်စဲၣ် သုးခရၣ်နံၤလၢအီၤ စပိာ်ထၢၣ်သုးအဖုၣ်သံ လ့ခွဲးခါ လဝၢလဝၢတၢ် ဘၣ်ထဲးဆၢအီၤနီၣ်အခါ အဝဲသ့ၣ်ယီၤ ယွံလၢတဝၢ်ဂီၤ ခွဲးခါဆၢနီၣ်လီၤ. မူဒၢဆၢကရၤ ဘၣ်ထဲးဂီၤ ဂ့ၤနံၤဖျိၣ်ဂၤဂီၤနီၣ်လီၤ. မုၢ်ဆၣ်လၢနံၤယီၤဒ့ၣ် ခွဲးခါဆၢအီၤလၢနီၣ် ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်စရၢၣ် လၢသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒ့ၣ်နီၣ်အကၠီ အဝ့ၢ်လီၤစူၤလၢ DVB အီၤအဂၤ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လါမ့ၤ 3 သၢသးအိၣ်နီၣ် လၢသုကွၢ်တဝၢ်ဖၢ ကဲးသလ့းမ့ၢ်ထးမုၢ်ကရၤဒဲး ဝဲဒဲးကွဲးတဝၢ်ဖၢ အသး 20 ပခွါကရၤ ဘၣ်ထဲးလိာ် စုဝဲဃိအကိးအကျၢၤဒ့ၣ်ဒဲး ဂ့ၤသၢဖျိၣ်ဂၤဂီၤဒ့ၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်နီၣ်လီၤ. လၢဝၤဒဲးကွဲးတဝၢ်ဖၢ လွၢ်ဝၢ်ဘူကရၤ လီၤဝ့ၢ်နီၣ်ဘိ ခွဲးစူၤစုဝဲ ကဘျၢဂီၤကဘျၢလီၤ စဲးဃဲးသးမွဲအဝ့ၢ်လီၤ ဘိယီၤနီၣ် ဘၣ်ထဲးအီၤသၢဂၤလီၤ အဝဲသ့ၣ်ယွံလၢဂီၤ ခွဲးခါစူၤလၢတဝၢ်ဖၢလီၤလီၤ တဝၢ်ဘူသံ ရှုံးဖျဲးကျလိာ်ယိာ်နီၣ်လီၤ. စဒုးစ့ၣ်အယီၤအကၠီ သုးခီၣ်စဲၣ်ကကဲအီၤမွဲ သံဆၢအီၤကရၤဒဲး ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်အီၤလွံၢ်ဂၤအကၠီ ပသ့ၣ်ယၤဘၣ်ဒ့ၣ်နီၣ်လီၤ.